Sahabat YKB, senang kotong bisa ketemu lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum kotong baca firman dan kotong renungkan, mari kotong berdoa. Bapa yang punya firman, kotong datang bersyukur untuk kesempatan yang Tuhan kasih ke kotong untuk membaca dan merenungkan firman Tuhan. Kotong mohon Tuhan pimpin supaya kotong mengerti kebenaran. Karena dalam nama Tuhan Yesus, kotong mohon pimpinan. Amin. Renungan hari ini kotong ambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang berjudul Tuhan Sertai Kotong, berdasarkan pada Yeremia 1 ayat 1 sampai 19. Nah, ayat 19 akan jadi inti kotong pu renungan yang berbunyi begini: Lu ni akan dong perangi, tetapi dong sonde akan kasi kala, sebab Beta menyertai dan melepaskan. Demikianlah firman Tuhan. Basaudara yang dikasihi Tuhan, kotong sering dengar orang omong-omong saat ada pembentukan panitia misalnya. Lu tu masih terlalu muda, sonde mungkin bisa jadi ketua. Kastenga pi, kastenga ke yang lebe kaka ko lebe senior dong. Dong pasti lebe mahir deng lebe punya pengalaman. Nah, tentu hal ini membuat kotong batanya-tanya ju, apakah pengalaman memang jadi faktor terpenting dalam kepemimpinan? Nah, Yeremia ni adalah anak muda yang Allah su pilih untuk menyerukan perintah-perintah-Nya kepada bangsa Israel. Namun, dalam kotong pembacaan hari ini bilang, Allah su sediakan bekal kasi Yeremia yang muda itu. Yeremia su disiapkan Tuhan untuk melawan raja-raja Yehuda deng pemuka-pemuka bangsa Israel yang su tantu jao umur lebe dari Yeremia. Nah, apakah jalan Yeremia mulus-mulus sa? Sonde ada hambatan? Ya, tentu sonde. Yeremia tetap dapat perlawanan, tetapi Yeremia sonde kala karena janji Tuhan su jelas. Dia pung kunci tu yakni penyertaan Tuhan untuk Yeremia. Walau Yeremia masih muda aer-aer deng belum punya pengalaman, tapi Yeremia son bisa kala karena penyertaan Tuhan di dia pung hidup. Nah, dalam menjalani hidup ini juga, kotong pasti berhadapan ju dengan hambatan atau tantangan. Biar kotong bisa bertahan hidup, seharusnya kotong mesti berjuang dan bekerja dengan keras. Tuhan sonde pernah janji semua hal dalam kotong pu hidup ni gampang, mudah sa. Tapi Tuhan selalu bilang bahwa janji penyertaan-Nya yang sonde akan pernah berhenti dalam kotong pung hidup. Jadi, jang gentar dan terus yakin akan penyertaan Tuhan di kotong punya hidup. Amin. Mari kotong berdoa. Ya Bapa, kotong terima kasih karena kotong diyakinkan kembali untuk kotong percaya pada penyertaan Tuhan, bahwa Tuhan akan menyertai kehidupan kotong, agar kotong punya kehidupan yang berkemenangan, yang berpengharapan dalam Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Sahabat YKB, kotong su dengar ini renungan. Kalau sahabat-sahabat dapat berkat dari ini firman, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan pi orang lain, pi teman, pi sahabat, kenalan. Karena dengan begitu, sahabat-sahabat su ambel bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua. Shalom.